တော်လှန်ရေး a tuakmi cio, tlangcung ralkap pawl, bawi pawl khin an hei hmuh hna la, atu sawchit tu hi timtuk pawl, millionaire bak an si hna. An vai nup tuk ning, an angki le, an thilri le, an zalo khi, an inn lo pawl khin, an motor pawl khin an hmuh hna la, atu kan pu le tete khi, vawleicung cawn fimnak na za bak min si. Sinain, khika khua te khin, an inn lo hi ngaw te khin an hei um mi, Doctor Sui Khar hna inn hi, inn te he hi ngaw te, cang nak cun, cangai khom ngaw te ti la, mahmah te khin dum te hei tuah ve. Atu pumon te hei ti bantuk mu, atu ah nan hei theih la le, tang in dah တော်လှန်ရေး saupi rak tuahmi lawng si lo, nik hei ti ko si lo, mi vat, a min, va thlang lamhnak si lo mu. Nizan tihni te တော်လှန်ရေး tuahmi, atu ah impuro timi kan theih la, impuro nak kan hmuh ko kha. Mah inn pakhat nih khan atu kan pu le khika hrawng hra ummi, khika kan pu le deuh, a ummi inn pawl khi a sak khawh viar la, tete bak khin ummi an si. Le chim duhmi cu tluk, kan pu le ram an dawtnak, atu ah, atu phu thla hi nan theih, atu kan chairman pa nan theih. Hika ram ah zeitluk thla nuam te an um khawh ve ko. Sinain khan mah vialte kha kaltak in, miphun le ram an dawt ruangah, khika khin, tu ka chim bantukin, keimah cang cun kai sek chiah pah ve le, Laimi pei si cu ka ti le, zarh khat hrawng hra um kai tim nain ka feh, keimah zong nih khan khika zarh khat um ding kha ka celh bak lo. Ka hmai zong kang viar cu mah tlawmpal te kum chungah khan fik fa si zei lo si. Mei um lo, pangka zong um lo. Khi bak kan si, khika zawn bak kan pu le an um khawhmi, ram an dawt tuk ruangah, zeitluk thla bochan awk tlak, zumh awk tlak, kan pu le hi bochan tlak te le, upat awk tlak hrimhrim an si.